Di rawi ke ku? Kombi ngge'e ke. Ala inae. Susa de mori ra rasa de ra rawi. Ala iyo iku re. Kring ulu Firsa ndai. Oh, de kring, kring, kring. Oh, ne nggahi ndai re. Oh, iyo. Seminggu pun aine. Nahu telepon. Iyo, iyo, telepon. Ndake ni ngoamu sia. Ngoa lopu sia ke. Nomor baru, kan wati badena nomor baru sia re. Iyo, nahan takir sia nomor baru. Ngoa. Iyo, nahu telepon Firsa. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cou ta ke? Iyo, mada ceamu, Abae. Oh, iyo. Iyo, soalnya ke nomor mada ke ra cepe si, Aba. Oh, berarti wa'ura iha nomor nggomi ndede si ni. Loa eda angi ndai si nai ake, Aba? Aka dermaga Bajo ni, Aba. Oh, eda angi awa dermaga Bajo. Oh, iyo, sayange. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ala bokan wa orang apa ke mai sia. Mai, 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 tapi de la abu lu Firsa la. Mai. De londo ja di Honda nggomi ni. Cou si ma telepon bo? Hari ni, hari kakana ware. De sombong nggomi e. De ba au nami wara hari bo ndake ni. Harim ta be ya. Hari ma mai ede, mu bade, mu eda lompo pahu gaga, kone nggomi mu tergoda pea re. Iyo, cinae. Di telam re. Dalam apa nih? Hotel. Lo au lo huru hara eda hari ma. Loh, sia. Tahu sudah. Huru hara nggomi e. Ta be aimu si nggomi? Iyo, mada ake dermaga Bajo ni, Aba. Oh, ele ede. Pea mu nomor kai. Iyo ta. Nahu ma lao dinda kayo. Iyo, iyo le. Kena udu Firsa. Iyo, iyo. Oke, oke, oke. Ede. De mu kau lau topa karoko na lenga. De wati mesti sirip sekali lu, Cak. De lale mai nggomi e. Wati mesti sirip sekali. Pahumu ede. Ala, lao eda angi la hari sia ro. Iyo, wati la de la. Ta be di paki kaimu na we. Anu, anu to bobo semporo. Ni eda do pahu nggomi ake. Lain do siwe dara mata lo. Ini si kerabi nggomi. Tika le kai. Nggomi aka do, eda do siwe dangi nggomi, Firsa. Iyo, eda ku tika poti ni de. De, iyo lenga, na lua mpa weki nami do tadi. Iyo, do tadi. Iyo, nari-nari nggomi. Iyo, urati pelondo de lenga, nari-nari mena. Sayang. Sayang. Iyo ta, Aba. Tada ja pahumu re. Maja ku mada si, Aba. Da ina maja dena-dena di rahimu pea re. Dana mataku si, Aba. Mbei kanari-nari pahumu re. De la ngairu Cina. No, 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 no. Ala ina, de ne'e angi labo banci, pala nasi kira ibu. Kecewa iu gue. Kecewa iu boy.